सते नेंडु दिल्ली तगा मावा गोंडी धर्म कोया पुनेम हुंडलु 23 तारीख फिब्रवरी नेला 2022, मावा धर्म कोडुन साठी तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, कर्नाटक इन टोटल 29 स्टेट नुरु इगे वासी मावा धर्म कोडुन साठी उंदी दियता धरना इर्तेरु। नेंड मावा धर्म कालम बसकैते ब्रिटिश परिपालन मतयो अस्के गेरे माकुनु सेपरेट कालम मत्ता। मती नेंड वेरी बसकैते माकुन आज़ादी वातायो अगटल मावा धर्म कालम इनवलु 1941 टू 51 येवनल मत्ता। अस्के मावा धर्म कोड नगा उंदी सुप्रीम कोर्ट नगेरे उंदी वाता की मीराटु हिंदू आयो, मीवा धर्म अलग मनता इंजरे 1971 तगा कोर्ट गेरे तानु वेहता। अदेन साठी नेंड येवनाल मावांग पेनक वेन, मावा आचार विचार, मावा रीति, मावा भाषा, समदितल अलग मनता। अदेन साठी समदी आल भारत देश नुरु आदिवासी इंजर इनके सरकार इनता, मती आदिवासी आयो, इदु गोंडवाना लैंड आन, गोंडवाना भूमि आन, गोंडवाना तोर लोकुर आंदी। भारत देश नगा मनवालिके समदी गोंडे आंदी। इनके मनवाली बोरैते इंडिजिनस पीपल इंतेरो, गोंड लैंड नगा मनते काबट्टी गोंड इंदवच्चु। मती इनके हर एक तरीका ते मावा फरोल इर्सी बसकेन आदिवासी इनकेर, बसकेन वनवासी इनकेर। आता फरोल को बदले जोशी माकुन नेंडु बदे धर्म तगा गेरे लागू आए अपने मावा बदे गेरे काम मतेके ममोट हिंदू धर्म इंजरे लिहिके लागा। मावा धर्म माक सीतेके सरकार गेरे मीवा जनसंख्या बचर मनता, मी डेवलप बचर आता, मी साठी फंड बचर सियना इंजर गेरे तान बारे ते आलोचना किन्ता, मती नेंड वेरी कांग्रेस सरकार मत्ता, बीजेपी सरकार वाता। मती मावा धर्म तुन कही गेरे लागू किसर सिले इंजरे मो समदी इंजकल वातोम। सरकार तुन विनती किसर मंतोम की मावा कालम माकुन सियाना, मावा धर्म कोड माकुन सियाना इंजरे मावा इचरे विनंती मंता। जय सेवा, जय गोंडवाना, जय पेरसापेन। तेलंगाना स्टेट तेलंगाना तल वातोम। कि दिल्ली त्रोपो आनि कई राष्ट्रलकु पूरा भाषा करो, पूरा कोडुन पारित कीतेर। आनि तेलंगाना राष्ट्र नगा गेरे केसीआर मावा गोंडी भाषा, गोंडी लिपि बारे ते संकल्प तल गेरे ममटू इंके येवनल गेरे गोंडी भाषा, गोंडी लिपि गेरे लिखी वाला आता। अद गेरे लागू आचर सिले, मती इंके टीआरएस सरकार मनता, केसीआर सरकार मनता, काबट्टी मावा गेर भाषातुनु, मावा धर्मतुनु, धर्म कोडुनु दिल्ली सरकार तगा सार कियार इंजरे मावा विनंती मनता। केसीआर तेन मोदलु कुमरम भीमु लड़े मातोर गड्डा तगा वासी कुमरम भीमु स्टेचु दोसतोर, करोड़ों रुपयाना सैंक्शन कीसी, गोंडी के बतला निन वलगिर वन करे माता, मती नेंड येवनल गेरे बदे सरकार करे मायो, कि वीरा धर्मा बताला, वीर बोर आंदी, इनवल समदी ठावा मनता। तान साठी केसीआर इंजर दयावासी मावा धर्मत बारे ते गुरु असेंबली तगा पास कीसी, गोंडी धर्म कोया पुनेम इंजर सीनी इंजरे मावा आशा मनता। जय सेवा, जय सेवा। आज 23 तारीख फरवरी 2022, हमारा आदिवासी, गोंड आदिवासी का धर्म कालम के लिए गली से दिल्ली आए। दिल्ली आके जंतर मंतर के धरना करे, हमारा आदिवासी का हक हमको देना। हमारे इससे पहले ब्रिटिश सरकार था, हमारे आदिवासी के कालम को उन्हें परिपालन करा। अंग्रेज भी था जब भी हमारा कालम को इज्जत करा। लेकिन भारत स्वतंत्र होने के बाद ये लोग कांग्रेस और बीजेपी मिलके हमारा आदिवासी का जो धर्म कोड को डिलीट करके हमको हिंदू में नहीं, क्रिश्चियन में नहीं, किधर भी नहीं, हमको अलग रख दिया। इसलिए अलग रख दिए हमको। जो हिंदू को है, मुस्लिम को है, क्रिश्चियन है, जैन है, बुद्धिस्ट है, सिख है, छह कालम लोगों को है। हम आदिवासी ये मूल निवासी है। ये दिल्ली में हमारा आदिवासी पांडव लोग, पांडव राज करे, आदिवासी लोग राज करे, उनका नहीं है। जो बाहर से आए, उनके नंबर है, उनको जो कालम नंबर है। हमको प्रॉब्लम क्या हो रहा? हमारा समाज विकास नहीं हो रहा, हमारा देव धर्म को विकास नहीं हो रहा, हमारा धर्म को, हमारे देव को, उनको छुट्टी नहीं मिल रही, गवर्नमेंट छुट्टी मान्यता नहीं करते। इसलिए हम गली से दिल्ली आए, सरकार को मांग करे कि हमारा धर्म कोड हमको देना बोल के, अलग धर्म कोड लिखना, सेवन कालम देना बोल के हम यहाँ पे अम्बेडकर भवन में ठहर के सुबह जाके 11 बजे से 5 बजे तक हम धरना प्रदर्शन करे। इसलिए सरकार को रिक्वेस्ट है, हमारा हक हमको देना, हमारा कोड हमको देना। इसलिए हम, हमारा गोंडवाना जंगूबाई चैनल जो हमको जो वायरल करे, हमारे बाबू इधर करना बोल के हमारा जो पत्रिका वाले हो, हमारे कोई मीडिया वाले हो, वो लोग आए तो हमारे दुनिया में प्रचार हो, सबको मालूम होता, फैलता। इसलिए अभी तो भी 70 साल हुआ, हमको दबा के रखे, लेकिन अब मुर्गा छोटा था, बड़ा हो गए, इसलिए वो झाँकने को नहीं रहता, कितने बड़ा डाला रहे तो भी नहीं रहता, अब कैसा भी वे उड़ने को देख रहे। इसलिए हमारा कोड हमारा नंबर में हमको देना बोल के हम सबको रिक्वेस्ट करके, सेवा जोहार करके, मेरा नाम कोरेंगा दौलत राव मुकाशी। हम तेलंगाना से, गली से दिल्ली आके यहाँ पे दरखास्त पेश करे। जय सेवा, सेवा।